सीताराम, सीताराम, सीताराम कहिए, चाहे विधि राखे राम, ताहे विधि रहिए। सीताराम, सीताराम। अरे वाह, आज तो हमका बाबा जी मिल गए। जाई हम पूछ लेई, प्रधनिया चुनौवा लड़वैया ही, जितबे कि न जितबे। तबहे कुछ निर्णय करब, हर दाई लड़ी हार जाइत है। अबकी कुछ बाबा से करामात पूछी, कुछ कौनो जादू टोना करतेन, जीत जाइत। चली देखी बाबा से मिली पहले, देखी बाबा का बतावा थ। सीताराम, सीताराम बाबा जी। सीताराम, सीताराम, सीताराम कहिए, चाहे विधि राखे राम, ताहे विधि रहिए। अरे बाबा, अरे सुन ले हमहू के, तनी के ध्यान आपन ध्यान हटावा, ई बहुत जरूरी बात अहै। ई ध्यान कहा कैसे हटे? राम राम बाबा जी। अरे हमहू सुन लेते तनी के। लागत अहइ बाबा बहुत गहरी निद्रा में अहइ, बहुत तगड़ा ध्यान लगाए अहइ। अब कैसे इनका हम, अरे बाबा, दक्षिणा रखे ही, देखा न सामने रखे दक्षिणा। कौन है बालक? अरे, इतनी गहरे ध्यान में हम एकदम ध्यानमग्न थे और आकर जगा दिया। बताओ, दक्षिणा भी नहीं रखा है। ये अभी हमारे क्रोध को तुम जानते नहीं हो। हम जब क्रोधित होते हैं तो हमारे सामने रहने वाला कोई भी व्यक्ति जीवित नहीं रहता है। अरे बाबा, इतना देर से चिल्लात ही तोका हम, कम से कम सुनै तो चाही। कनवा तो तोहार जागत होए, अखिया मूंदे रहा, कनवा त जागत रहा है। बतावा, जैसे कहे दक्षिणा रखे ही, तुरंते तोहार आंख जाग गए। कौने ध्यान में रहा, ई दक्षिणा का नामे सुनते जाग गया। अरे, दक्षिणा वक्षिणा छोड़ो, बताओ, सीधे बताओ, यहाँ क्यों आए हो, किस उद्देश्य से आए हो? अरे बाबा, आवत है 2026 में प्रधानी के चुनाव, हम प्रधानी के चुनाव लड़वैया ही। अब हम अबकी जान लिया कि हम अबकी हर हाल में जितवैया ही। हर दाई लड़ित ही, लेकिन कौनो कारण से हार जाइत, पता नहीं कौन कारण है। कौनो ऐसा जादू तंत्र मंत्र कुछ करके हमका देते, काहे के कि हम जेका कही ऊ हमका वोट दिए। और चुनौवा के समय सब कहत तुहिन का वोट देब, लेकिन जब चुनौवा के बेरिया हम गिनती गिन के रखे रही थी, हमार 250 वोट आवत है, लेकिन जब चुनाव होइ जात है, वोट गिनती होत है, हम अपने घरौ क वोट नहीं पाइत और हारि जाइत है। बतावा, एकै कौन उपाय है? अरे बालक, इसके लिए मोटी दक्षिणा लगेगी, तभी कुछ हो पाएगा। और तुम्हारे माथे पर हमको हार की जो है शिकन दिखाई पड़ रही है इस बार भी। लेकिन अगर कुछ उपाय कराना चाहते हो तो दक्षिणा और जो जैसा जैसा मैं कहूँ वैसा वैसा करो, तभी जीत पाओगे। अरे बाबा, जिताए द्या पहिले, हम जीत जाई, ओकरे बाद तोहार कुटिया बनवा देबे ठीक तहाँ तोहार, जहाँ जहाँ तू कहबे। ना अगर तोहे जगह जमीन होए, हम अपने गांव में तोका नामजद करा देबे, गांव में हमरे तोका आबादी में दिवा देब जगह, और तोहार वहीं कुटिया बना देब, तोहार वहीं चले लागे दुकान, ठीक है? पहले लेकिन हमका उपाय बतावा, बहुत जरूरी बा उपाय। हम हर हाल में चुनाव जीते चाहित है। और प्रधानवा के जौन हमरे गांव के प्रधान है, ये बहुत पाजी प्रधान है, हर दाई जीत जात है, कानी कौन तिकड़म लगाई के, एकै तिकड़म बहुत जोर है। ई हर वर्ग के मनई का मिलाए बाटे, जहाँ देखा तहाँ लप्प से गोड़ पड़ि जात सबके। अब जीते के एकै रिकॉर्ड बन गया बा, कइउ दाई जीता बाई। अब हम एका हरावे चाहत ही और हार के अपने गांव के विकास करे चाहत ही। हम अपने गांव क बनाउब आदर्श गांव और वही गांव के बीच में बनाउब तोहार कुटिया, ठीक है? लेकिन पहिले हमका जितावे के एकदम पूरी व्यवस्था हमारे कराई दिया। अच्छा बालक, चलो ठीक है, मान लेते हैं कि आप अपने गांव में जीतने के बाद हमारे लिए कुटिया बनवाओगे, तो इसको मैं चेक करने के लिए चुनाव तक अब यहीं इसी वृक्ष के नीचे रहूंगा। तो आपको कोई भी समस्या होगी चुनाव के दौरान, तब आप यहाँ पर आइए और अपने गांव वालों को बता देना कि हम बाबा जी एक हैं, रुके हैं वहीं पर, उनको रोज ले जाकर कुछ ना कुछ भोजन करवा दिया करें। तो एक समय का भोजन आपके घर से आएगा और दूसरे जो समय का भोजन होगा वो गांव वाले अपने हिसाब से लेकर आएंगे। तो यह प्रचार आप अपने गांव में करो। जब लोग हमारे पास आएंगे तब हम उनके कान में कुछ मंत्र फूंक देंगे, सब जितना वोट है सब तुमको ही मिलेगा। अरे वाह बाबा, गजब बात कर्या। ई तो एकदम हमरे मन के बात होइ गए, अब हम एकदम खुश होइ गया ही। बस अब बैठा रहा, आपके ताईं हम यहाँ व्यवस्था सारी कराई रही। अबकी प्रधानी एक साल बाकी बा, एक साल के अंदर सब उलट पलट देब हम, पूरा गांव हमहिन का हमरे नाम ले चिल्लाए और जो चुनाव चिन्ह मिल जाए लेके आउबे हम, और खाना तो तोहार, हम भोजन की व्यवस्था करा देत ही। सोए की व्यवस्था तो आपका कैसे होई हमका नहीं पता है, लेकिन आपका सोए के व्यवस्था करे तो परबे करी। वहू ताईं का आपका हियाँ कुटिया बनवावे के पड़े? अरे, कुटिया उटिया नहीं बनेगी, हम बाबा हैं, ऐसे ही रह लेंगे। आप भोजन की व्यवस्था करो बस हमारी। तो हम मान के चलत ही बाबा कि हम प्रधान होइगे, आज के बाद आप हमका प्रधान बनोगे और हम आपके शिष्य होइगे। ठीक है बालक, तथास्तु, जाओ और जाकर हमारे लिए व्यवस्था कराओ और गांव वालों को समझा देना, लोग आएंगे हमारे पास। उसके बाद चुनाव तक सारी व्यवस्था मैं करूंगा, चुनाव के बाद आप हमारी व्यवस्था करना। अच्छा, पाय लागी बाबा जी, जात ही हम। चार साल होइ जाए प्रधानी के चुनाव के और चार साल में ई कोनो काम करी कि नहीं करी, हमका कुछ पता नहीं बाटे। अब एक साल बचा है प्रधानी के चुनाव मा। अब सोचत ही एक साल पैसा लगाइन दी गाँव मा, ताकि जनता वोटवा देय क ताईं तैयारो रहे। अरे भैया प्रधान, कहाँ रस्ता में मिलि गया आज, कैसन भेंट होइगे? अरे अरे, प्रधान बना देहा? बताओ, बाबा जी लागत है मंत्रवा काम करत है, अबहिने शुरू होइ गा है। हाँ हाँ, तो का कहत रहा है तू? प्रधान कहा हमका? वाह भाई, मजा आइगे सुन के बात। अब हमका प्रधान तू हमेशा कहा रहा। देखा, अगली साल आहे चुनाव और हम वही तैयारी में लाग गए एकदम। और पाँच साल पे चुनाव आवत है, एक साल रह गया है। गांव में कोनो विकास काम नहीं, पर देखा तो आज सब घर जितना है सब कच्चा रह गया है। एको प्रधानमंत्री आवास यह गांव में बना नहीं। इस प्रधानवा सार जितना प्रधान के कॉलोनी भरी रही है, सब कॉलोनी रोक के बैठा है। सेक्रेटरी प्रधान मिल के सबसे 20-20 हजार रुपया मांगत है। केहू पैसा दे वाला नहीं बा। जब पैसा आवे एक आध दू जने के तो हमन से खेला करे, लेकिन पैसा आवे कैसे जब रोके बा सब फइलिये? तो अगर तोहका कॉलोनी चाहिए होए, हमरे प्रधानी में, हमरे, समझा? हमरे प्रधानी में तोहार घर बनी और तोहार सब फाइल चाहे जितना रोके रहे, हम तोहार घर बनौबे। जौन कच्चा घर सब बना है, सब एक ठेलवा देब। तोहे लैट्रिन, बाथरूम, बढ़िया सीट, अंगना पक्का, नलका, सब टोटी पोटी सब लगवा देब। खटाखट फटाफट सब होए तोहार। अरे अरे, का कही जात है, हम कुछ समझिन नहीं पावत ही। सही में हमारी पक्का बन गए घर? ई कच्चा घर में बताओ, कॉलोनी हमारी कैंसिल होइबे क पूरी नौबत आइ गए है। अबे इंजीनियर साहब आ रहे हैं जांच करे, और आज तक भी कोनो के सुनवाई नहीं भई बाटे। अब बतावा, प्रधानी चुनाव जीत जाबे सही से हमारे देबे, वोट तुहंग देबे फिर हम। अरे हाँ भाई, कहत है तू का? हम जब वोट कह दिन, हमका देब्या चाहे न देब्या, तो हम गांव वाले का मान ले आपन। और जब गांव वाले का आपन मान लेहे ही, तो उनका हम अपने तरह का व्यवहार करब ना। हम वो सारे प्रधानवा तरह नहीं बाटे, दूसरे गांव बैठा बा, यह गांव एको काम नहीं कराई। बतावा, एको काम कराई कि नहीं कराई? बताओ, तोरे आंखे के सामने है, एको सारे नाली खड़ंजा, ई जितना बिजली, पानी, सड़क, एको कुछ बनवाई तो है गाँव में? मकान जितना प्रधानमंत्री के आवत है, मुख्यमंत्री के आवत है, एको घर के बना, कॉलोनी बनी केहू के? बतावा, यही में एक ठी गौशाला नहीं बना पाइस गाँव में, बतावा, ओका छोड़ा सब। हाँ हाँ हाँ, प्रधान सही कहत है भाई। तो ई बात तो सही है, आप हमरे गांव के प्रधान कोनो कामे नहीं करेन। अब की प्रधानी के नशा उतर जाए इनके। हाँ, प्रधानी के नशा उतर तो जाबे करे उनके। और जितना तोहरे घरे में वोट है, जौन सब परदेश में गए हो, सबके बुला लेहा। और सबके टिकट के पैसा हम देब अपने जेबी से, ठीक है? एक एक वोट कीमती है, सब वोट बुला लेहा। चुनाव के पहले, एक महीना पहले टिकट कटा लेहा। और पैसा के टेंशन न करया, पैसा एडवांस में पहुँचे, टिकट। सब यहाँ वोट दे, वोट दिए जरूरी बा। हमका केहू चाहे वोट दे सार, चाहे न दे, लेकिन वोट दे आवे। अरे प्रधान के पूरा टक्कर दे क है कि अपने गांव बतावा एक काम नहीं भवा बाटे, और हर दाईं जीत जात है, कामो नहीं करते और जीतू जाए पैसा फेंकती। अब की चुनाव होए बिना पैसा के, एक पैसा के चुनाव खर्च न होए, और फ्री में लड़ा जाए चुनाव, और जीत के दिखाइए। वह गांव के जितना काम भा बाटे, अपने गांव सब करा के दिखाउब हम। एक बात तोहका और बता दी, चुनाव जीते के बाद हम तोहका बना दिए मेट हो। जब मेट बन जाबे तो नरेगा में जौन कमवा होत है, उमन जितना 10, 15, 20 जने काम करिहैं, अपने गांव काम करबे, सम्मा उनके सबके साहेब रहबे। तू का रहबे? साहेब। और आराम से सबका देख्या, काम कराया बढ़िया से। अबहीं से तू अपने आप का मान लिया कि मेट होइ गा, हम प्रधान होइ जात ही और तू मेट होइ जाबे। तो एका अपने घरे में सबका बता देहा, आस अड़ोस पड़ोस सबका बता देहा, सब एकदम रेडी रहे। और एक ठे बाबा जी वहाँ गाँव अपने रुका है, उनका भोजन अपने तरफ से हम कहे ही, चुनाव तो अगर नहीं होए, और गाँव वाले का एक टाइम उनका खाना खवावे का है, ठीक है? तो तू अपने घरे से खवा दिया और अपने पड़ोसी से कह दिया, सबका समझा लिया अच्छे से। अब हमसे भी मिला जाए, अब हम जात ही, कुछ काम है और तहसील जाए का है। लौट के आई तो कुछ जौन काम, कुछ वोटर लिस्ट के नाम वाम है, देख ली के के नाम कटा है, के के घटा है, के के सार प्रधानवा कटवा देत है। अपने जेकर वोटर है हमने के नमो रखत है और सबका कटवा देत है। एका सब चेक करा ली निकाल के अबहिने से ना, तो जात ही हम और बाबा जी ध्यान रख्या। बाबा जी आवा है, चला तो बढ़िया है, अपने गांव के भाग जागे वाला है, जाई कुछ कथा वथा सुन ली हमहू बाबा से। ओकरे बाद चला ठीक है, फिर जा तू तहसील और हम मान लेत ही भाई, प्रधान तो है, प्रधानी तोरे अंदर पूरी कूट कूट के भरी बा अबहिने से। हाँ हाँ, चला ठीक है, अब मिला जाई अगले दिन, ठीक है?